I doo kpôkpô. Tô, mo ka me nenge a ven nahan ka i saan mo iyol. Sha ci u u ka jime. I'm telling you. Aluer u ngu a hura ior ga, u ngu a jime ga. Ka ne a va nya ka i saan mo iyol kpôkpô. Ah, honorable. Or kwagh, u nenge u sha i saan we iyol kpishi. Shi u ka jime ga. Kpa ankwa shimo. A ci se tuma hen nahan, de bu ne ma lu saan saan, a lu er kwaghyan, una lu hen ya. No, kwaghyan ka kwagh ga na, mo tindi kpa a va kwaghyan. Wo! Honorable. Kwaghyan ka via ga na. Che ya, i gwe je. We honorable, u ngu Aôndo bless we no. Nyar u yôyô, sembere. Man ka nyi kwagh i er ve? Zan zan hegen sha er ijiir man i ke bo ve nahan, u lu ve haa va u kwase. U va a nyi we sese? Sese ya tar ga se. Kwagh u kwase ka kwagh u inya mtseng ga o. Time time mba i kasev mban ka ve na or hegen. Mo m lu hen ne ne, mo kpa m lu hegen kuma mo eren kwase. Kpa u nenge mba i kasev mban ka ve za u iyol, ve za u iyol, u er ve man u nyi shi u ior kande. Nenge, what do you call it? Yange Yona. Yona yange due zende hide ga ayange atar. I ker yange shume na o. Tsambere. Tsaki ya mbu sua ayange atar kpe ga hun iyol ga. Ayange atar hide hen ya na, kwase na welcome un di, na un mngerem ôô iyol. Wa jeme. Aluer u zua imbia kwase ngira la ya, tese mo kwase. Ka ni Jeme. Kwagh u nyaregh kpa ki. Deme, nenge honorable. Story môm môm ken Bibilo, i ôr ne, ver ne man ver ne ga. I ôr ne di tsô er yange Jona da hide. Kwase na bugh zwa ga ga. Yes. De tsa. U fa ican i yange Jona ya ha ikyev i kwase na ga. Ka hana ikev ngula. Ka hana ikev ngula. Mba nger hanma kwagh ken Bibilo ga. Nenge, demon ne ka kpiligh iyol ken Bibilo. Ne fa lion u Samson la ga? Yes. Yes, yes. Samson and Delilah. Ya tan yo kpôkpô. No mo no ma ba nya kpa shi ruan. Ah, hebe, hebe. Nenge za. Ya country jini. Demon ne hii ya ga. Tempel u yange Samson da hembe yôhôr la kpa ye maa un lu ha poto poto. Ye lu ha poto poto. Ya ya mba zua semetu hana? Sense ngu ken kwagh la o. E tsu shi na Dangote lu a you producing. Gbengi yô. Gbengi yô kpa ye wa ki nya kira ga. Yange Samson hembe kwa na ya nenge yô ke. Hey. Ka kama ne ka nya poto poto. Ya yô mba lo maa kwagh la ye. No, ka mimi. Ka dughun her la sha ga. The money. Anyam u yange Samson wua la ga. Ye doo anyam la iyol ga. Ôr we Bibilo iyol la ngi. I kere ne na. Nenge. Anyam la ya ya kwagh, ayange mba dua nahan ahar. Ga, ga, ka ma nan de kôr anyam. Ye doo anyam la iyol ga kuwar nahan ne de mwalu. Mlo ne mi, mlo ne mi. Nenge. M soo me ôr ne kwagh ne, me pase wan. U nenge hanma story ken Bibilo u i ôron ya, a kaa nan nôngo hide kimbir. Yes, yes, yes. Story u Samson ne ne, or kimbir un mape ne ungwa? Hey, hey, hey. Er gbe dugh kwagh u Samson ne sha, nahan shi ne ungwa er or kôr anyam wua ha vee? Mo ya ngu a ungwa ga o. Yesu je kaa, ya gbe tsahin wan ayange atar nder, ior mba tsahin wan nderen nan. Yes. Ior mba tsahin wan nderen, honorable. But a ko anyam ya Samson wua ne, er gbe nan ne ungwa or kimbir kwagh la. Mo ya ngu a ungwa ga. Nenge. Aluer ve ngu a ne kwagh hingir, aluer un iyol na hingir ne gbenda, ve ne nan nôngo nu ve nya haa ve kpa la, ve na di ze nen ga. Mo ya we, we tsô ne kuma ngo. Un iyol na ne hemen we gbenda kpa ga. Ôron we ga, guda a nôngo iyol na. Ne kuma ne ka nenge mo ga. Kwagh u gen u ka a kpiligh iyol, ka i yange Yosef. Kwase u tor za kôr Yosef iyol. Kwase u Potifa. Kwase u Potifa. Where the story la come from? Yosef u hua nahan. De nen story la, de nen. U fa. Kila ki Yosef, kpa Yosef venda. De m tese ne foto u kwase u Potifa. Imbia kasev mba. Nenge nen, imbia kasev mba atô ka ve nenge ne. Kuru e hama. Me tile ne zua su. Ya lu wo kpokpo. Nenge, Yosef ya ya gwa hira. De m tese ne foto u kwase u Potifa. U ne er research tsembelee o. Sha aluer ne mba tema imôngo ga, ne lu fan akaa ga o. Ka tema imôngo mba kura u fa iyol yô. Ne una due kwagh de. Imbia kwase ngin nahan, wea u cire? No. Man ka nyi Potifa ya nenge ken kwase ne? Kwase ne ye mar un ye je huan akondo ere me. Oh, atô kpa nga ga. Nenge, ka iyange yan ja ye sarun. Ya da ir ne kondo la hanya Joseph ne ma ya bu nya ye. No, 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 no. U tôô je. Ifeker u wuese Joseph. U tôô je, u va ka straight. No. Aba ka. Imbia kwase ngin nahan u cire? No, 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 no. We, we. Edu me ki ku. Edu. Ka dia gbiri ni je la. Ka dia gbiri ni je la. Ki o ko kwase u atô, na am je kwase u atô, u ne atô da, yo se yang ma. Oh, u fa ga. Kasev mba atô mba nga. Ya bu wo gbogbo mba kondo. I lu eren mi. E ke u ke nahan. No, no. U nenge kwagh ngun ne nahan. U fa tor kpa yan huma yav ne kwase ye u tugh ken ime. No. Shiga. Kwase u a ve yia he ya kpôr kpôr ya ga. Don shi a kenger u. Aluer kwase ngu ityô ken ijime na, ne ikav ha kongoro, er ve ora na er shagba ga ka ga. Ka kasev mba u ne atô, u nan se ta iyol ken uma ase hegen. U ne me ga. Ka de a va nya ka doo kpôr kpôr. U fa mi mi lo kpôr kpôr. Mba kasev mba lu a atô mba, ka ve u za yi. Ka ve u wan se. Ka ve u va na za yô. Nenge, kwase ya kpôr kpôr ga. Ka va zengem hen iwenge sha na a nôngo u hemban sha bange. Va yia hen ya doo ga. U er kwase na zengem ha bange hen, a la tôô mo tôô shin la ga. De tsô, we ka anzô angwe ya. Nahan ka ne fa ga na ken ne atô. Ior mba tingen mba ve soo shagba mba eren kasev mba u ne atô shara bababa. Ka ve lu eren shagba ye. U nenge pin u ora kpa va dua kwagh ker ga. Nenge. U nenge pin u ora kpa va dua kwagh ker ga. Kwase we doo kwase kpishi ne na no cha. Aluer ne soo eren kasev hegen yô, ker nen kwase u nan wa pine u me ngahar. Nan lu sha bange sha ne ka the great Karen. Nan zengem iwenge hen ngwa. Ore kpa mdum kwagh ker kwa utar kera ga. Wa je me. Wa yo to ma na za yô shi. Wa. Me problem wou cii kam don. Ka pe hii ve problem ngu una bee ga je la. We môr wou. No. A i kile gba bihi ga. Nahan, gba shi ve ôr se hen comment. Yes. Ne ôr se hen comment. Yes. Ka kasev mba u ne atô zege na nan ne ican hen ya ne soo shinii? Ka kasev mba u ne atô shara bababa, van ne a zege na kua ndor u ya ne soo? Ôr nen se hen comment. Ôr nen se shin comment.